Aslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ass-agi, ɣas iḥercan-agi-nneɣ nsemma-yasen ayen uran d wayen nnan. Meɛni ass-agi nezmer ad s-nsemmi ayen yuran d wayen d-iḍerrun. Wagi d leǧwab kan ɣef ccix-nni n Imceddalen. Neḍmeɛ ad tezzuzrem akk ayen akka ad nemmeslay, i wakken ad yaweḍ ccix-agi. Dɣa, a ccix, ma tselleḍ-d, ad k-d-nini ṣṣbeḥ lxir fell-ak. Azul d ameqqran, ṣaḥa Remḍan-ik, ṣaḥa Remḍan n twacult-ik. Ad k-iḥrez Ṛebbi. Akken qqaren, ɣas yella leɣlaḍ, ama si lǧiha-k, ama si lǧiha akka n wigi mi tsemmaḍ akka lmunafiqin, yelha ssmaḥ. Yelha ssmaḥ. Xaṭer, akken qqaren, yella ula di ddin, di Leqran Lɛaḍim yedda-d yenna-k: "La ikraha fi ddin." Ur zmireḍ ad tḥettmeḍ i yiwen ayen k-ihwan i kečč. Ilaq ad teẓreḍ a ccix, ama zik, ama tura. Zik akk d tura diɣ mačči kif kif. Zik d zik, tura d tura. Tura ddunit tebna, ilaq ad tebnu kan ɣef leqder, ilaq ad tili nniya. Ur sɛiḍ i yellan, tḥemqeḍ kan. Armi fukken ṣṣalat tarawiḥ i yebda ugala, yerna ayagi merra yella partout, yella di Wehran, yella di Tlemsan, yella di lɛaṣima, yella, c'est des soirées, wwin-aten lferḥ akkagi ɣaci bac ad settun, mais mačči, d acu akka yawin akk lecɣal-agi? Mačči d tamurt n Leqbayel kan i yella wayagi. Tura, lukan matalen lawan-nni n tẓallit i yebda ugala neɣ lḥaǧa, ad s-nini: "Maɛlic, d tuɛeddiya, ahat ur ilaq ara ccɣel-nni." Lameɛna, ɣef lɛecṛa n wass, igaden i d-iffɣen mbeɛd di lǧameɛ, llan igad iṛuḥen ad zhan agala, akkagi ddunit, akkagi d nekkni, akkagi nettwaxdam, akkagi d la Kabylie, akkagi d l'Algérie. Nekkni ad tebɣiḍ ad ɣ-terreḍ ar winna, ar le Moyen-Orient. Nekkni lislam-nneɣ d wagi-nni, ddin-nneɣ nḥerz-it, d tamurt n Leqbayel i iḥerzen ddin. Muqel anda k-ihwa, dagi beɛd di tmurt n Lezzayer ad tafeḍ, ilaq ad tzuxxeḍ s tmurt-ik, s tmurt n Leqbayel, tmurt Imaziɣen, nekkni i iḥerzen ddin. Ddin asmi d-ilḥeq ɣer dagi, d nekkni i t-iwwin ar wanda nniḍen. Ma teɣriḍ tarix, ilaq ad tnadiḍ. Leqbayel di leɛmer tɛeddan ɣef lislam. Au contraire, والعكس صحيح. Bla ma nekcem di ttafaṣil tura. Ih. Tura ur d-ruḥeɣ ara ɣer dagi, ɛla kul ḥal, aql-ak nhedder s leqder d nniya. A ccix n Imceddalen, ay Amaziɣ, ay Aqbayli. Ilha yiwen ad yesɛu leɛqel. I keččini d ccix n lǧameɛ, normalement, kečč ay d-ifkan un exemple. Ilaq ad tmeslayeḍ d yiman-ik, uqbel ad terfeḍ parleur. Ur tettuxellaṣeḍ ara i wakkenni ad d-tiniḍ, tettuxellaṣeḍ kan i wakken ad txedmeḍ lxeṭba-inek. Tettuxellaṣeḍ i wakken ad txedmeḍ ayen i ilaq ad txedmeḍ daxel lǧameɛ. Diɣenna ayen akken ara tceṭṭmeḍ wiyaḍ, neɣ ayen akken ara tɛeggḍeḍ ɣef wiyaḍ, neɣ ayen akken ara tesfuṭṭiḍ deg wiyaḍ. I lukan, yeɛni, d lɛeks i tt-iḍran. I lukan, yeɛni, d igad-agi meḥsub i ixedmen, i yecnan din, enfin, d igad iruḥen ad nezzhen, i ikecmen ar lǧameɛ tuɛeddan. Amek ad tili la réaction-nwen? Donc, leqder yelha. Tura c'est bon, ur zmireḍ ad ɣ-terreḍ ar lawan n Qurayc. Yerna nekkni mačči d Qurayc, nekkni tagi d tamurt n Lezzayer, d tamurt n Tefriqt. Nekkni ddin nquder-it, nḥerz-it, yella leqder. U yerna. U yerna, ɣas tebɣiḍ ad tenhuḍ yiwen, ad tenhuḍ s leɛqel. Ih, am akka tesɣariḍ aqcic n lakul, ruḥ ɛeggeḍ fell-as, in-as: "Ih, ad ak-iɣer." Mačči akkagi, mačči akkagi, ilaq ad tili lhidaya, neɣ amek i qqaren, amek ad d-tehduḍ imdanen. Heddun medden imdanen s tin n leɛqel d lmeɛqul. Ih. Wagi, yerna teẓriḍ ccɣel-agi, Nnbi Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛlihi wa sellem, asmi yella di lawan-is, iɛedda-d deg yiwen umkan akkagi, iɛedda-d deg yiwen, yebgu-t-id ubrid, yufa-d lɣaci, ddeqs n lɣaci i yellan akkenni. Dɣa yenna-yasen: "D acu-t, ayɣer akken jemɛen wannect-agi lɣaci? D acu i ten-id-ijemɛen?" Nnan-as: "D tameɣra i xedmen", wissen deg wacu tameɣra, ahat n zzwaǧ neɣ d acu. Meɛna tameɣra-nni teḥzen, yettwali deg yimdanen ḥeznen. D acu i sen-yenna? Yenna-yasen tameɣra i tt-ittcebbiḥen d zzhu d llhu. Yenna-yas ilaq ad tili tmeɣra akken tella. Ihi a gma, fiḥel ma tqellqeḍ iman-ik, fiḥel ma tessufriḍ imuxx-ik, tura ddunit tɛawed. Xdem ayen i k-txelleṣ ddunit, tesɛiḍ tajernant-ik, ssis-itt-id, xdem ayen i ilaq ad txedmeḍ, mebla ma yella leɛyaḍ. Xaṭer tura, puisque tezwareḍ, atan ad tessawaleḍ i lqum i wakken ad yuɣal ad iṭṭef meḥsub ayen akka txeddmeḍ, ihi ṣafi, ihi akka ad tkemmel akkagi, wa ad ittejni wa. Ilha leqder, ilha leɛqel. Akka, ad tt-nfak kan akka s yiwen usefru, ad k-t-in-hduɣ, ad t-hduɣ akk i yimdanen. Ad sen-iniɣ merra ṣaḥa Remḍan-nwen. Agi d lfal n wass-agi. Hataya wayen iqqar usefru. Ccix anida yemmal, ula d tissas tezwar-as. Ccix anida yemmal, lḥerma tezga fell-as. Ccix d bab n wawal, qbel ad as-yenquqel llsas. Ccix anida s-tmal, d abujad xas semmi-t-as. Ccix anida yemmal, lḥerma tezga fell-as. Ccix d bab n wawal, qbel ad as-yenquqel llsas. Ccix anida s-tmal, d abujad xas semmit-as. Ccix anida s-tmal, d abujad xas semmit-as. Leɛqel anida yezwar, yemmal iberdan sani. Nniya ma deg udem-ik tufrar, tiṭ k-iẓran ad k-tmenni. Axir wi ḥejben lesrar, ma d yir lhedr iwumi. Wa ccix, leɛqel anida yezwar, yemmal iberdan sani. Nniya ma deg udem-ik tufrar, tiṭ k-iẓran ad k-tmenni. Axir wi ḥejben lesrar, ma d yir lhedr iwumi. Akkagi ara neḥbes tawriqt deg wass-agi. Nessaram dakken le message-agi ad yaweḍ ɣer imam-agi amaziɣ yettɛeggiḍen ɣef atmaten-is. Ad s-nini kan, ilha leɛqel. Ad d-ihdu Rebbi ur d-ihdi. Xdem ccɣel-ik. Ṭṭef imi-k. Nettmenni-ak lehna d lxir di ddunit. Ttḥadar iman-ik. Ttḥadaret iman-nwen.